Орсн сольврмудын тускар, яһҗ цааһин көдлмш әмтнлә давулхинь болн әәмшг уга бәәдл учрахин тускар күүндв. Таңһчин район болһнд болн Элстд олна шинҗләчнр онц сурһуль дассмн. Таңһчин бичкдүдин үүдәлтин бәәшңд суңһврт белдлһнә болсн керг-үүлдврт федеральн экспертнр ирҗ, дамшлтарн хувалцҗ, олна шинҗләчнриг дасхсмн. Мана региона Олна палатын ахлач Батр Мучаевин келсәр, заканд ямаран сольврмуд болснь эдн хәләсн деерән кесг шин тоот батлҗ дасҗ авчанавидн гив. Тер мет суңһвр давсн кемлә видеошинҗллһнә цутхлң бүрдәгдҗ, ямаран кевәр суңһвр давҗахнь бүрткҗ хәләгдхмн. Ут тоодан суңһврт олна 600 шинҗләч көдлхмн. Һарцан цааранднь өгчәнәвидн. Эн җил олн әмтн цуглрҗ амрдг 8 талвңд сән таал бүрдәгдҗ кегдхмн. Иим көдлмш Элстд, Лаганьд, Городовиковскд болн нань чигн селәдт кегдсмн. Ут тоодан эн көдлмшт 274 сай арслң һарһгдв. Вице-премьер Мария Эльзитиеван келсәр, тур